Dangu riki mata bai eti da, bata petua mangarangiangu, rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Ba ndedi ta diha na pulu na Miri, malanda ta hamayang. Do Miri Ala Ama ma maningu la awang majangga, Ama ba wàma nggau la tamu na Miri ma i Miri Yehu Karitu. Ma monung la rahi na yena na ma taru ku putu nanda lima ruku ma dangu na mamatuamu. Kanadu buang manya ka la patingirung na pulu peka li panau. Nduk tunda ki parama mana ruka ma Miri pamaka ruka. Ruka ma la patingirung na pulu peka li panau. La tamu na Miri ma i Miri Yehu Karitu. Amin. Angu mbuhanggu, na pulung da padihanda la rahi na yena, yena la buku wasiat. Na pingi ai paluri wangu. Huratu Wangu, la kawudu 22, la mata 12 lupa la mata 20. Namna waha da kada tau, da mabaha pa ili hada kalimbi bokul da. Lupa ningu haku da la pa anja da wuana na pingi ai paluri wangu, langu hida tama la paraingu laku li ningu la pindu bokul. La mata 14. Angu mbuhanggu la tamu na i Miri Yehu Karitu. La kawungana, na tau pinu tana na panggaya na li palarang. Litia na li pabanjalu. Da nganya na wua pingi ai papi wànya na mamanandang dangu na manjàk. La hurat Dedi, la kawudu 3, la mata 5 lupa la mata 6. Ia duyaka na hukum ja pàra i Ala, na wangga paluhuha welingu la woka paradi. Na palupa nga da dunya na wua pingi ai luri ba wànanja. La mata 22, kana dunya ka da nganya kana wua pingi ai luri lupa ndia da meti apa lundu muda. Angu mbuhanggu la tamu na i Miri Yehu Karitu. Na ninu mau na na pingi ai luri ia ya i Miri Yehu Karitu. Dangu lai Miri Yehu Karitu ninya na luri palupang. La hurat Yohane la kawudu 11 la mata 25. I Miri Yehu Karitu ia ya na pingi ai luri. Ia na manjadi lata dangu pingi na la mbu ndàba na na maluri. Ia duyaka na pingi ai paluri wangu ma la lata na mamandung na karia makapingatu na pinu tana dangu na ihinaka. Na makawandi lai Miri Yehu Karitu ya hi padika nya mbulang. Angu mbuhanggu la tamu na i Miri Yehu Karitu. I Miri Yehu Karitu na mapadikanya dangu lai Karitu ya, la hurat Kolohe la kawudu 1 la mata 16. Na malundungu ma papa ia ma na Karitu ia ya ba na pamalundunya mbu ndàba na na padika welingu la njala dangu la pangandia la papa ia ma luri iahangu, la luri mamatua. Ia duyaka na pamauna na mabaha pa ili hada kalimbi bokulu la dalu na i Karitu. Mbu ndàba na na tau pinu tana dangu na ngara papadikana na ngarangia luri na mapalupang, na malundu nuna. Ia duyaka hi na pamalundunja li ya la meti dangu la hadang belina. Angu mbuhanggu la tamu na i Miri Yehu Karitu. Na pinu tana ninya la hidu la katiuya. Lupa ngu ba de ba pamalaruya dangu ba pa iahanya, palatanya yena. Lupa ngu duka budi ba ta wua baru pàkaninya na tamu na i Miri Yehu Karitu ka peku pamalaru dangu ka na pa iahanya na tau na padika wànya na kuaha dangu panamuna. Amin. Malanda ta hamayang. Nyumu Miri na pingi luri na pingi monu. Ia ba tuna ma tarua. Ba ma mbuhang la pahandira manu nggau la dalu luri na pogong mangama. Ma monu nggau Miri, la tamu na Miri ma i Miri Yehu Karitu. Amin. Angu mbuhanggu, hupuna la ia na pulung padihanda la rahi na yena, àmbu marumba dula pa like, subscribe dangu matawa, ba ta pangalanya na padihanda la rahi na yena la angu mbuhanda, mbu ndàba daka da tau na mapawai lai Miri dangu na marinjung na pitanda ya i Miri Yehu Karitu. Kanadu nyuta ba ta mariangka pandulang la dalu ba ta wua baru ya na pulu na Miri dangu angu mbuhanda la YKB GKI TV. Matawa ka na papurunda wai maringu, wai mangulu, welingu lai Miri Yehu Karitu.